Hello viewers, apni khan bi ekdam bhal ase koina hope kuri ase. Moi bi Isu morom pra ekdam bhal ase. Aro apni khan sob nimite moi hodai pray te, moi laga pray ketia kuribo, moi pray kora time te apni khan sob nimite moi la family members khan apni khan nimite yad kuri thake. Etu nimite apni khan bi sai kala nohoi na, moi ke hodai pray kuri na motot kuribi. Moi tu apni khan sob pra jani ase, dikhi ase, moi laga background te aro moi laga chehra age dikhi na ase. Dukhia bacha ekta ase aro moi chutu YouTube account ekta khuli kena ase. Etu pra tak bi olop help pabo na nai na. Aro moi khan ekta anyu me ma ango pulan na do pap rasta te berai thaka khan mon bi moi laga kotha ekta, moi laga content ekta pra olop hoile bi bodli hua laga ahibo na nai na la, etu bhabna kuri kena poila moi bishi bia manu hoi thakise. Moi la sati khan pra saise koile moi ke hasa bi hasi thakibo pare. Etu manu tu poila tu eman bia manu thakise, tai tu nisha pani khai kena, nohole tai nakha tu ekta bi nai. Ena thaka manu tu etia manu laga osor te, manu laga samne te tai ki kotha koi ase koina bhabna kuribo pare. Hoile bi moi khan ke change hobole nimite laga din tu kun manu pra bi apni la osor te, apni tu aji pra bodli hobi de koina kun manu pra bi apni la osor te change hobole laga din loi kena nahibo re. Sati khan, moi kobole mon hwala na, apni laga life te ki bi hobi hole bi apni ekta sacrifice kuri kena aji pra moi kiman bia manu bi hobi hole bi moi ekta mon bodli hobo koi kena ek bar mon te bhabna kuri kena apni khara kuribi tu etu te na success nohala eku nai de dunia te, nichu la mon opor te ase. Moi kobole mon hwa tu ai moi etia bishi bhal manu hoise, nohole moi ekdam etia aro heaven te jabo koa manu nohoi de, koa la nohoi de. Sati khan aro sa manu khan, ama baba khan, kokai bhai khan, moi heaven te ponchise koa la bi nohoi. Hole bi poila ekdam bia thaka manu etia tu olop na nukhun saman hole bi olop tu moi la mon te touch hoise Isu la kotha aro moi bhabna kora na. Poila bacha khan nimite bishi bia thakise, family te bishi bia manu thakise moi. Hole bi etia tu olop mon shanti pra. Moi ekjun laga, moi ekla laga mon olop change hwa nimite family sob aram pabole para laga. Na, etu bhabna kuribi tu apni khan. Etu nimite bhabna kuribi aro moi khan mon change hoi kena age te jabo nimite kosis kuribo koina first te moi apni khan ke request kora etu janai di ase. Aro moi aji apni khan osor te loi aha laga history ki ase koile tu ekta bura tu ekdam dukhia manu ekta thakise de. Dukhia manu ekta thakise ki tai khabole nai, tai manu khan nisna service nai, nohole tai kuribo laga line eku najane, likha pura nai, bishi dukhia manu ekta thakise. To tai ki kuri ase, khali ek din de tai pathor mihin kuri thaki hodai na, sunlight marile bi ekdam na chutu mutu ba bon kuribo chata khan para na, ena hoina sunlight te tai hodai pathor mihin kuri na thaka manu ekta, ekjon bura thakise. Etu bura para tai pray kurise Isu ke, "O Isor, manu khan tu gari te berai ase, manu khan tu RCC bitor te buhi ase, aru manu khan tu bhal bhal jinis khai ase. To moi bi manu ase, to moi ke tu ki nimite nadie blessing tu?" Koa homoi te Isu para tai ke answer ekta dise. Answer kuribole koise, "Apni ke ki lage?" na question ekta koise Isu para. Etu time te tai koise, tai bhabna korise, khali etia tu tai tu alag bhabna la blessing bi bhabna kora nai. Tai ke pathor mari thaka time sunlight ba ekdam sunlight mari kena ekdam posna ulai na dukh khilai thakise na. Etu nimite tai Isu ke koise, "Moi sunlight hobole dibi na." To Isu ba, "Thik ase," koi kena tai ke sunlight hobole nimite dise power. To etia tu tai sunlight hoise. To etu sunlight hoa homoi te tai la bhabna te ki ase? Age te tai para pathor mari thaka time tai ke ekdam mari thakise na sunlight. To tai pathor maribole bi napare, bishi gorom hoi thakise. Etu la revenge lobole laga bhabna ahise re tai ke na. Enaka ahi kena etia tu dunia te pura tai laga power kiman ase, etu laga power, sunlight laga power tu etu dekhai kena tai tu pura chongon songon juli kena nohoile manu thakibo napare na ekdam enaka dukh khilaise. Etu homoi te ekdam manu tu nohobo, tu etu sunlight tu nohobo koi kena Isu para etia tu cloud na, cloud, pura cloud ani dise. To tai to etia to dunia te tai laga takat dekhabo napara hoise. Cloud pra pura bon kuri dise de. To etu homoi te Isu ke aro pray kurise, "Isu, apni ke moi sunlight hobole nimite mangise. To apni sunlight hobole dise. To moi laga power to dunia te dekhabo napare na." To ki kuribo? Koa time aro bi koise Isu pra, "Apni ke ki lage aro?" Koa time te, "Cloud hobole dibi," koise tai pra na. To cloud hobo dibi koa ke bi aro Isu pra aro cloud hobole dise tai ke na. Cloud hobo nimite dise. To etia bi aro age te tai ke na cloud pra bon kuri rakhi dise. Etu revenge lobo nimite cloud hobole dise ki etia sunlight pra maribole takat dibole napare. Sunlight maribo nadiye aro dunia te pura andhera te rakhi dise tai. Na, to andhera te rakhise, etu hoa pra to Isor aro bi bhabna, "Etu manu to enaka nohobo," koina andhera rakha pra etu hawa pani ahi kena pura phelai dise, cloud to ena phelai dise, etu time etu ke bi nail khaise tai. To tai pra kora kam Isor pra accept nokore. To etu piche te bi Isu ke tai koise, "Isor, moi etia bi enaka hoi jaise na, hawa pani ahi kena pura phelai dise. Moi la takat to eku kuribo napara hoise." Koa homoi te, "Aro ki lobo?" koa time te tai, "Hawa hobole dibi na," etu koise, "Hawa pani hobole dibi," koa time te, aro bi thik ase koina hawa hobole dise tai ke na. To hawa hobole dia homoi te tai ki bhabise, age te tai pra mihin kuri thaka pathor to etu bi mihin kuri dibo. Pathor pura mihin kuri kena balu nisna phelai dibole laga takat na, etu hobole mon tai na. Ena hoina to hawa hobole disele pura manu la ghor sor phelai dibo, nohole ghas sas mihin kuri dibo. Hole bi tai pra age te mihin kuri thaka pathor to hobole mihin kuribo napare na. Aro uthai dibo napare to, kiman hawa marile pathor to uthabo napare to. Kile tai laga weight he enaka ase na. To pathor to uthabo napare. Etu time te bi tai nail khaise, napara hoise. Etu homoi te tai ki koise, "Isor, moi etia bi napara hoi ase. Moi ke pathor hobole dibi," koina aro pathor hobo nimite tai mangise. Etu ke aro Isor pra tai ke pathor hobole dise. Pathor hobole dia homoi te tai ke aro poila tai pra manu hoa time te tai kinaka mari thake na, kaiti, champol, mathol, kisim chini pra mari thake na. Etu nisna tai ke aro restless mari thakise, mihin kuri thake tai ke aro. Kisim kisim kaiti, champol pra maribo, kisim koina tai to dukh pai thake. Bishi rest napai kena dukh dunia te thakise. Etu homoi te tai aro ki koise, "Isor, moi etia pathor hobole nadibi, moi ke ekta poila kinaka thake manu ke khorai dibi," koina tai manu hobole dise de. Aro Isu pra thik ase koina manu hobole karne aro bi manu nimite banai dise. Aro manu nimite banai di kena tai ki korise? Satian, poila tai kinaka kore giti mari kena tai khoraise de, jaga te khoraise tai. Etu nisna Christian manu khan, Christian manu khan, biswasi manu khan, Isu ke biswas kora manu khan, mohan name de aro muk ekla pra biswas nokuri kena, mohan sob bi mon bi dibo to Isu logote. Aro mohan sob bi sacrifice kuri kena na, Isu pra dia blessing to thik pra catch kuribo to. Na, tai etia bura ekta pra kotha kotha example koa laga ase. Hoile bi ekta history, tai ekta Isu pra dia laga thik pra etu dhuribole parise koile to na, etu power thik pra dhuribo parise koile tai aram pra thakibo aro. Hoile bi tai poila dukh thaka pra tai ke, tai manga pra Isu pra dise, tai ki mangise dise Isu pra. Hoile bi tai pra napara nimite tai same condition te tai khorai aise koina etu la story ekta ase. Etu la story pra mohan sob bi mon de touch hobo, aro nichu la blessing tu Isu pra dia to ki blessing di kena ase etu tu thik catch kuribo aro nichu mon de rakhibo koina moi bhabna kuri ase. Aro Isu la naam pra moi la channel de like, share, subscribe kuribo napahoribi, aro enaka la bhal bhal content, enaka la bhal bhal story khan loi kena ahibo nimite like, share, subscribe kurina rakhibi. Apni khan la screen te first moi laga channel pahunchibo nimite koina moi etu janai di ase. Kiman jun pra etia tak moi ke support kurina ase, etu ke Isu pra bless kuribi, apni khan la family, apni khan laga life te koina moi laga pratna apni khan logote rakhi di ase. Thank you so much. Bye bye. Take care. God bless you all.